สบายดี FC ทุกหม่องทุกบ่อน บ่ว่าฝั่งลาวฝั่งไทย ผู้ที่อยู่ กทม. และผู้ที่อยู่ต่างประเทศนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ 15 ค่ำเดือน 3 นะพี่น้อง เป็นปกติ บางหม่องก็สิมี พระธาตุโพนนี่เพิ่นก็สิมีการนมัสการพระธาตุ ลงมานี่ก็ฮอดพระบาทนาดูเพิ่นก็สิมีนมัสการ หรือว่าย้ายขึ้นไปทางพุ้นนครพนมเพิ่นก็มีนะพี่น้อง หรือว่าวัดภูนะพี่น้องเนาะ ก็มีทุกหม่องทุกบ่อน แต่มื้อนี้เฮามาหอพระแก้วพี่น้องเนาะ มานมัสการหอพระแก้วนะพี่น้องเนาะ มานมัสการหอ พระแก้วนะพี่น้อง เพราะว่าหยัง ก็เลยว่าอยู่ในงานก็สิมีหนุ่มแสงเดือนปะทะหมอลำนะพี่น้อง มาภาคใต้สาละวันพี่น้อง หอพระแก้วอยู่เมืองเหล่างาม อันนี้ก็เป็นหนุ่มแสงเดือนนะครับเนาะ อู้ อยู่ข้างเบื้องพุ้นนี่ก็สิเป็นหมอลำนะพี่น้องเนาะ ก็สิเป็นหมอลำ แต่แม่นคณะหยัง เดี๋ยวเฮาจะสิย่างไปเบิ่ง เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องย่างไปเบิ่งทางพุ้นแหละ เลาะไปทางเขต สิมีตลาดนัดทางนี้ หอพระแก้วอยู่ข้างในพี่น้อง อยู่หน้าวัด อยู่หอพระแก้ว อยู่ติดกับภูเขาใกล้ๆเลยพี่น้อง โอ้ย มาเที่ยวซ้ำมาเที่ยวภูเขา พี่น้องเนาะ มื้อนี้ ไปพี่น้อง เข้าไปเบิ่งพุ้นละ ทางหอพระแก้วพุ้นละ งานนมัสการหอพระแก้ว เดือน 3 เพ็งของทุกปี แบ็คกราวด์ข้างหลัง โอ้ ภูเขา เป็นภูเขาล้อมรอบเนาะ เข้ามานี่ก็อยู่เมืองวาปี เมืองวาปีใหม่ว่าซั่นเถาะ อยู่แขวงสาละวัน พี่น้องเนี่ย บรรยากาศตอนนี้ก็ โอ้ บรรยากาศหลายพี่น้องกัน อยู่ทางพุ้นสิหมอลำเนี่ย ย่างไปหมอลำทางตลาด พี่น้อง พี่น้องย่างเลาะไปเบิ่งหมอลำ อยู่ข้างเบื้องพุ้นทางพุ้นล่ะ ก็สิเลาะไปนี่ ข้างวงดนตรีหนุ่มแสงเดือนนะพี่น้องเนาะ งานนี้ก็บ่แม่นงานมาลงหารายได้เด้อพี่น้อง เป็นงานเพิ่นว่าจ้างพี่น้องเนาะ งานว่าจ้าง เดี๋ยวเฮาจั่งเลาะไปทางพุ้นพี่น้อง ไปเลาะเบิ่งเทื่อมีสาวๆ พาพี่พาน้องไปเลาะเบิ่งสาวๆก่อนจักหน่อยหนึ่ง พาสาวน้องหอมไปกินข้าวเปียก มาถามเบิ่ง ข้าวเปียก โอ้ย หิวข้าว ไปกินข้าวเปียกกันหน่อยจั่งเลาะไปเนาะ บรรยากาศ โอ้ สาวๆขายข้าวเปียก เข้ามา นี่พี่น้อง เข้ามาเห็นอิหยังนี่ เอิ้นหยังนี่นะ ฮะ เอิ้นหยังนี่นะ เก็บ นี่ โอ้ ผู้สาวมาขายสองคนนี่ หัวงามเลย อาหารตัวนั้นทะเล ฮ้านเดียวกัน โอ้ ฮ้านเดียวกันบ่ หัก เอา มันคือต่าง แต่คืองามต่างแท้เนาะ ไป พี่น้อง เข้าในพุ้นนะ เข้ามา ทางเข้าหอพระแก้วนะพี่น้องเนาะ หอพระแก้วนี่ เป็นแหล่ง เรียกว่าแล้วก็ เป็นหม่องท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะพี่น้องเนาะ มาก็สิเห็นบริเวณนี้ นี่ ก็สิมีแม่ค้าแม่ขายก็อยู่ข้างนอก แต่ว่า เข้ามานี่ก็สิมีหม่องซื้อธูป มื้อแลงเพิ่นสิมีการเวียนเทียนเนาะ ก็จะว่าแล้วเนาะ อยู่แถวหอพระแก้ว มาฮอดนี่บ่เห็นหยังนี่ เด้อพี่น้องเนาะ อัน มันแม่นหยังนี่ อัน ของแม่นี่ ขันห้า โอ้ แต่งขันห้าขึ้นไปไหว้เพิ่นเนาะ แม่น โดย มาฮอดแล้วต้องมาไหว้ หรือ ว่าอยากบะก็ได้ บะก็ได้ แม่น โอ้ นี่พี่น้อง นี่ความเชื่อ ตามความเชื่อเด้อพี่น้องเด้อ สิเป็นขันห้าขึ้นไปไหว้พระแก้ว ไหว้พระแก้ว โดย อยู่นี่นี่เนาะ แม่น โดย โดย ถ้าเข้าไปก็ต้องได้ใส่ผ้าถุงเนาะ เพิ่นสิมีไอ้ผ้าถุงให้เซ่า คือไอ้สิ้นให้เซ่า พี่น้องเนาะ คันสิเข้าไป ผืนละ 10,000 กีบ ก็เงินไทยก็ประมาณ 15 บาท อยู่ประมาณนี้ พี่น้อง เอาเข้าไปไหว้พระ ไป พี่น้อง พาพี่น้องเข้าไปไหว้พระ ไป บัดนี้ เข้ามาพี่น้อง มาฮอดนี่ก็สิมาไหว้พระ โอ้ นี่เป็นพระแก้ว มาก้มกราบซะก่อนพี่ บ่เป็นหยัง พี่น้อง ถวายบัตร อยู่เทิงเบื้องนี่เด้อ มาไหว้พระเนี่ย มาไหว้พระซื่อๆ เนาะ คนอาจจะมาบะแล้วก็มาไหว้พระ มาทางข้างวัดพระแก้วเนาะ หอพระแก้วเนาะ ก็สิเห็นผาม พี่น้องทางไกลมาก็มาพักมาเซาอยู่ในนี้ บริเวณนี้พี่น้องเนาะ ก็สิเลี้ยงข้าวเลี้ยงงายเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งหมอลำก็อยู่ทางเบื้องนี่ หมอลำ ไป พี่น้อง ย่างไปเบิ่งหมอลำบัดนี้ อยู่ข้างเบื้องพุ้นละ คณะสีทองบันเทิงศิลป์นะ โอ้ เขตฝั่งใต้หรือว่าสีทองบันเทิงศิลป์ แรกบางเทื่อก็สิมาเก็บภาพให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะ สีทองบันเทิงศิลป์ กำลังติดตั้งเวทีและเครื่องเสียง เวทีมาตรฐานประมาณ 10 เมตร ประมาณ 10 เมตร สีทองบันเทิงศิลป์ ทางนี้ มันก็สิเป็นไอ้ลำเรื่อง ลำเรื่องเนาะ แบ็คกราวด์ก็อยู่ทางนี้ แบ็คกราวด์เป็นหัวภู โอ้ย งามหลายพี่น้อง งามหลาย ข้างบนนี่ เดินเวทีครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็สิเป็นวงดนตรี มื้อนี้วงดนตรีหนุ่มแสงเดือนปะทะสีทองบันเทิงศิลป์ นี่อยู่งานวัด งานพระแก้ว นมัสการหอพระแก้ว พี่น้องเนาะ อยู่ทางเป็นตำบลวาปีครับ ทางแขวงสาละวันเด้อ กำลังจัดงานนะ แต่ว่า บ่แม่นสาดเว้าใส่ บ่แม่นฟังสมปาอ้อย แต่นางเว้า อ๋อ FC หลายแท้เด้ FC นางเอก FC นางเอก พี่น้อง FC เพิ่นมาหา พี่น้องเพิ่นมาหา FC เพิ่นพามาหา ฮะ โอ้ย เขาเรียกว่าจะได้เต็มกระสอบจะเนาะ กระสอบละหน่วย FC เพิ่นมาหา เพิ่นมานั่ง เฮ็ดจั่งใด๋ แซว ไปได้ อยู่หลังเวที มาผิดกองกับไปเบิ่ง เป็นจังซี่อยู่ สองฝั่งคนละหน่วย มันสิตีกันบัดนี้ เจ้าอะไร บักแตงสองหน่วย มันสิตีกัน หางเครื่องก็มีผู้งามงามพี่น้องเอ้ย ใส่คนละกระสอบเลย สิไปเฮ็ดจั่งใด๋ ผู้งามงาม เฮ็ดจั่งใด๋ ฟังนั่นฟังนี่ มันตายจั่งใด๋เด้อนี่ บ่ตาย หล่าเอ้ย ป้า เบิ่งอันนี้มันคือเอิ้นว่าบัก ยูทูบสีทอง ยูทูบนะ หางเครื่องเจ้าว่าใส่เงี้ยวใส่หลายงามหลายว่าซั่น ขอเสื้อจะได้ หรอก วันนั้นไปซุมไผซุมมันเนาะพี่น้องเนาะ ซุมสามี เอฟซี บ่ค่อยยืนให้กำลังใจอยู่ข้าง ๆ แต่ว่าปีนี้มันคือตุ้ยลงตุ้ยลงแต่ละวัน มันขี้กะตืกบ่ เฮ้ย เดี๋ยวไปไหนก็เอามา เฮ้ย มันลงกันจังหวัด ปีกลายมันคือว่าจ่อยขึ้นจ่อยขึ้น ปีนี้ว่าตุ้ยลงตุ้ยลงว่าซั่น จักแล้วเนาะ ไปวันไหนก็ได้กินแต่ซี้น เขาใช้กินซี้นแล้วเป็นขี้กะตืก ไปวันไหนก็ได้กินแต่ซี้นนี่ทุกวัน อันนั้นล่ะเอ้ย ว่าซั่นว่าสิเนาะ ข้าวเมื่ออีแม่แล้วสิเปื่อย เฮ้ย เข้าไปกินประเด็นงาน มีสักเข้าไปเขาเคียงคู่ พวกเขาซ้อนที่มีความต้านนั่งสั่นนาที เนี่ยใช่ไอ้ใช่ผมมีรักยิ้ม ยิ้มเยียดแย้มใส รถไฟวิ่งไปแม่จก รถไฟเราวิ่งไปแม่จก สองเรานักพบอยู่ที่หัวลำโพง เราจะไอ้สายใจชักยง สาวลำน้ำโขงเล่าสนุก สายมือเชื่อมลำซี่และสองจนในโขงท่าน้ำทะเลลำเยโด ทักกับลวงในลงละครน้องมาจบอุบลอาหารคอนคือไอ้ สายมือเชื่อมอยู่บนโขงเทียมคือสีเยี่ยมสี พี่ใช้ไอ้สาวลำซี่เพื่อสีสีลืมน้องแม่เขา พี่น้อง มาเบิ่งหมอลำ หากะเลิกเมื่อกี้นี่หมอลำ จะตื่นมาบ่ทัน เมื่อคืนนี่ ก็เลยว่ากลับไปนอนพักผ่อน หมอลำหากะเลิกเมื่อกี้นี่ พี่น้อง ย่างมาว่าสิมาถ่ายเอา คนเมือหมดปะก่อน คนหลายหลายพี่น้อง บรรยากาศหลังเลิก แม่ค้าก็ยังบ่ทันเมืออยู่ เบิ่งหมอลำนำ ม่วนบ่หมอลำเมื่อคืนนี่ โอ้ ม่วนขนาดเนาะ ซอดแจ้งจ่างป่าง ป๊าด หมอลำโต้รุ่งพี่น้อง ซอดแจ้งจ่างป่างเลยบัดนี้ หมอลำสีทองบันเทิงศิลป์ เพิ่นว่า เมื่อคืนนี่ก็คนหลายหลายเนาะ แต่ละปีแนวนี้บ่ คนหลายแนวนี้บ่ บ่เคยมาคือกัน บ่ มาครั้งแรก มาปีแรก เป็นปีแรกเนาะ พี่น้อง แม่ค้าก็ยังบ่ทันเมือก็มี เพราะว่าหยัง เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเฮานี่ล่ะ เพิ่นก็ยังเบิ่งอยู่ เบิ่งจนซอดแจ้งจ่างป่าง เบิ่งหมอลำโต้รุ่งเนาะพี่น้อง บรรยากาศนี่เต็มไปเดิ่นนี่พี่ กลางคืนนี่พี่น้องนี่ แต่พุ่นล่ะ แต่ต้นเสาไฟฟ้า ตัวพุ่นล่ะ พี่น้องเนาะ เสาไฟฟ้าคนเต็มเลยพุ่น ยืนอยู่ทางนอก มันก็มีหม่องฝากรถเท่านั้น มาเบิ่งหมอลำสีทองบันเทิงศิลป์คืน ป๊าดโธ่ พระเอกพระนางเพิ่นก็ ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ย คักขนาด น้อง เฮาก็สิไปต่ออีก บัดนี้อยู่พุ้นล่ะ ทางบ้านตาแบงเนาะพี่น้องเนาะ จะเดินไปต่อ อู้ ทางเบื้องหลังพุ้นเป็นภูเด้อพี่น้องเด้อ ทุกคนนะ ลืมบอกสู่ฟังวันนี้ เป็นภูพระแก้วพุ้นนะเนาะพี่น้องเนาะ เป็นพุ้นล่ะ สายภูพระแก้ว พี่น้องเนาะ มันก็เป็นภูพระแก้ว เขาก็เลิกเลยพี่น้อง ถึงหน้าเป็น หากะเก็บเวที เก็บสัมภาระ เพิ่นก็สิเดินทางไปงานต่อ พี่น้องเนาะ จ่ายค่าแรงกันพร้อม ก็คือมาพอดีแท้ อันนี้เก็บ เราสิเดินทางไปต่อนะพี่น้องเนาะ บรรยากาศพี่น้องก็ประมาณนี้แหละ คันผู้เคยไปนำหมอลำนะครับเนาะ เลิกตอนเช้า ว่าเลยพากันหันหลังหน้าสับรถเนาะ อ่ะ พี่น้อง คลิปนี้สรุปไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ ขอขอบใจไปทางเอฟซี ทุกหม่องทุกบ่อน ว่าฝั่งลาวฝั่งไทย ผู้ที่อยู่ กทม. และผู้ที่ต่างประเทศเนาะพี่น้อง คลิปนี้สรุปไว้ส่ำนี้ อย่าเจ็บอย่าจน สุขใจสุขกาย สุขสบายดี